Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika va Mkhatnah Samuel maa 31. Pau buli Saul le mchapa le diona. Tunva Philistine mii rek ka Israel nau rek tu ral kurdu lamda. Israel nau rek ka Philistine mii rek angi thu slamda. Kibua bung ni suryau lamda. Ungta Philistine mii rek ki Saul le mchapa le lia suryau da. Ung Philistine mii rek ki Jonathan, Abinadab, Malkisua, Saul chapa rek va suryau da. Philistine mii rek va Saul hin thang va kdung ik prsa kpsa i ral du lamda. Saul a jalip chuk dok da. Ung bi kdung i lim chda. Avali i Saul i mma ral dona kirken pik hin theda. Akang sinim hai suryau cha antom kurthut mabi. Bi ren klok ma mii rek ki mhai klet na lamra. Pdainu ral dona kirken pik mii ava mat da mleija mma ngi kdung ren ni tri da. Avali i Saul i mdak sa kang tuni ksai yau chda. Malam prnga ungta ral dona kirken pik mii ava ngi Saul kdiau mde thungta audil rongi mma ruka thina ngi mkang tun ksai yau chda. Anto Saul le mchapa le kdum ma ral dona kirken pik le mral mii rek mkheng tukul tringi avani ti diau slamda. Ungta phai ral pha khat tong thak am mii rek le Jordan dil tong thak am Israel nau rek mmaan mii khupi in map thi lam thida mtrit ini chen slamda. Aulegi Philistine mii rek ki thukda mkhupi thuni pal slamda. Malam tre mabduk niva Philistine mii rek ki thukda kdiau tutlun ksuram se in thungta Saul le mchapa le kdum kdiau klung ava Kibua bung tuni uplom da dei lamda. Ungbe mmaanni mlusai in ren lam thida mkhut thuni ral donam dosin in laus lamda. Ungta Philistine paam kheng thohva pawa priau lamda. Ungu mmaan dosak phla arlim rek hin priam lamda. Saul dosin ral dona rek va mmaan Asrot phla arlim amna in thu thi lamda. Ungta muklung ina Besan rong bangtun hem then lamda. Pdainu Philistine mii rek ki Saul kdiau tutlun anto mdothlot ina Jabes Gilead mii rek ki maria in thungta ral kdu dei kle kiang psalpam kheng ngi rip da yani chet lamda. Betsan rong bangtun ki Saul kdiau tutlun le mchapa le tutlun ptrum lamda Jabes thungi meyip ka pik slamda. Ungu mmaan brua lau lamda Jabes thungki mangke ding bule dim pik lamda. Ungta nit kiu lek thungva mmaanni hen ngos lamda. Valim avang tuni ki Mkhatnah Samuel hava maa 31 havang Mkhatnah Samuel atrua tun dil thungva Mknitnah Samuel prcham saran. Kchiir Laaika prcham krias kim ken pan kungi suthat na ipisan sa Jisu ni. Amen.